pastor thsüpü athülün akde mokhido. Jumonü nünüshe borünü ajikhi tüsho Thrünpuhnü ajikhi miyu anide tankihpü alokhichoh shi. Makshe nünü Thrünpuh miki thiyuchihchim thsüde ha borünü lune kinangde Thrünpuh yu tükde thsangyupü amüsühüm nü mülükhi ching yezopü kingaün ching tükde ahopü tüsho athülün pastor khülang thsüpü borü yihnüpü alala ching mulongchide ashimopü alokhichoh shi. Makshe ha ching Thanamir uberübo isa hanrübo masürü Thanamir mikhung küdükhüh ha ching kinyahrübah la nüsa kishe ju khülang de hibah jumo junü ha ching binalarübo Thanamir mikhungbo akinrü thsübo nüsa küpokokshi khülang ki nüsa bibichin aji chumushihchoh. Ine nüsa ki ju khülang kübah nüsa alala rokkhüh mulong khülang thsa nungde alokhishibo ju nung ki aji chumushihchoh. Orbo ine nüsanü Mr. Arlen Küm ha nüsa pastor thsüpü Thrünpuh miki tüsho nüsa khülangnü khülang ki thiyuchihchimde api limbe kiching thsapü miyu anipü api yam ching ha mülang hanung achihpü me ching shi ching kümung achihpü alokhichoh shi. Alokhichoh. Makshe nüsa alala tümünung ngasha binanü nüsa amukhungdonü I kilim sümüjihkhi yande kinyenü rümbah le Mr. Arlen Küm Thanamir Baptist Borü pastor thsüpü Apu Atsührü tüsho Amüsüh Me mung chingnü khipkhitjihchoh. Kinye api kilim khinching yüzahshihkhi mütsan ha ching amukhungdo chingnü appointment order khülang thsakham jihlah. Jumonü inü ha ju akhuhbe ching kheah mükheahshihchoh. Pastor khinching yüzahshihkhi Mati 28 aru 18, 19 ching Jisu Khristanü thikhi yande shimoshihpü tüsho akinrü borü alalanü mulongde mihkhah kheangkhi nangde Mr. Arlen Küm, abuh mung Mr. K Rochung, akhekhi Master of Theology, MTh, zübekhi kam 22/8/1991. Isherü borü Yimkhiung Baptist Church Tuensang. Ha Thanamir Baptist Church ching pastor shimoshihpü thsungkheaknü YBBA yakzan pung thiyukhik 15, 2021 ching mülükhi yande amukhungdo hode kinye 30th January 2022 nimung thiyumütsan jihde tankihshihpü khinching yüzahshihchoh. Amukhungdonü mulonglamde yüzahshihkhi nangde Atungpuh wüntrede mulongchide thülünde arümkhiamde tüsho amukhungdo yakzan anide tankihpü Thrünpuhnü müngühshang. Shimopü akhuhkhim kheaküa pastor küdükhüh yüzahchoh, hanangde amukhungdonü akhuhkhim thsakham jihbah yüzahshihchoh, reshuffle term de thachoh mürünü. YBBA yakzan pung 25th ABC 2021 ching lakhi nangde kam 20 kinye khinching azahkhi ha kam 20 khiungde tankihbah, ju hobah she tankihkhi kuklah, tüshe ju nüsa kheak kila. Kam 20 khiungde tankihbah.